Om Swastiastu, jero mangku sané wangiang titiang, lan para atiti sané taler wangiang titiang, rasa pangayubagia titiang ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa, sawiréh asung kerta wara nugraha Ida, iraga makejang prasida makumpul ring pakaryan titiang puniki. Titiang selaku sang madué pakarya mapesengan I Ketut C K N C nomor 11, kelas 11 IPA 1. Titiang ngaturang suksma antukan sampun lédang rauh ring pawiwahan pianak titiang. Ring mangkin pinanggal 16 Agustus 2016, inggih punika acara pawiwahan pianak titiang. Sané mapesengan I Nyoman Rai, sané makarya ring Rumah Sakit Sanjiwani dados dokter. Sané jagi mapikurenan sareng Ni Nyoman Sutarni, sané makarya ring Rumah Sakit Sanjiwani dados suster. Ipun saking Delod Kawe. Inggih Ida dané sareng sami, rahinan dibi dauh pitu semeng sampun kalaksanayang antuk upakara mamadik sané sampun kalaksanayang. Ring jebos pacang kalanturang antuk acara resépsi. Inggih punika sembrama titiang, yéning wénten pelih titiang nunas sinampura, titiang puput antuk paramasanti. Om Santi, Santi, Santi Om.